Adishatz, qu'èm a la sala Alexis Peyret de Sèrras Castèth, a costat de Pau en Biarn, tà espiar un espectacle deus beròis, Cyrano. Mes chut, que s'escauhan. Dens quin ambient, quin senteishes que los artistes arriben aquiu tà partatjar un espectacle dab mainatges o adultes? A ben, purmèr, la purmèra impression qu'ei un grand plaser de s'arretrobar. Qu'es gai, qu'es ben de véder deu public dens la sala, hèit de mainats e comedians sus l'empont. Donc aquiu qu'èm urós de s'arretrobar e l'espectacle qu'ei meravilhós. Bremba-te, cosin! Quin aimàvam tanben las flors! Qu'èra la qui gaha las moscas! Aquera terribla planta carnivòra qui hè clacar la maishèra e miaçant en tot moment de nhacar dits innocents! L'espectacle de Cyrano estujat darrèr un manto de lavanda qu'ei ligat a un album de literatura de joenessa qu'avem arrevirat aquiu, qui ven de sortir tres setmanas a. Un album de Taï-Marc Le Thanh e Rébecca Dautremer, qui son dus autors hèra coneishuts, subretot Rébecca Dautremer sus tot l'environament de l'illustracion. E donc lo ligam qu'i a entre l'espectacle e l'album qu'ei un ligam hèra estreit, puishque l'espectacle qu'ei tirat de l'album de literatura de joenessa. Donc lo Cyrano de Brageirac qu'o coneishem tots, mes aqueste qu'ei un Cyrano drin especiau, qu'ei l'istòria qu'ei hicada en lo Japon a l'Edat Mejana, e on i a lo Cyrano qu'ei un samorai. Un deus objectius qu'èra de preparar los mainatges a l'espectacle. Exactament, en fèit, l'album que'ns serveish tà preparar au nivèu subretot de la lenga e deu contiengut, pr'amor la lenga d'en Cyrano de Brageirac, quitament si ei un album de literatura de joenessa, qu'ei totun ua lenga rica, dab hèra d'implicite. Donc qu'èra necessari d'ac tribalhar drin en amont en classa, tà perméter aus escolans d'arribar cap a un espectacle dab drin de quauques repèris lingüistics, mes tanben au nivèu de l'univèrs de la pèça, puishque l'ei religat au nivèu de l'estetica, tà que sian dens un ambient drin coneishut, mes pas tròp, e tà'us perméter de profieitar au mei plan de çò qui van encontrar. Ieu, per exemple, ieu, suu camp batalhèr, A agut 4 setmanas de residéncia e cada setmana avèva un tèma particular. La prumèra èra sustot tà jo, tà que atrapi la mesa en punt. La segonda, dab lo Laurenç Labadia de la companhia Lilo, tà tribalhar sus la lenga e l'organicitat de la lenga, tà trobar un biais de se l'incorporar, de la nhacar, la maishar e de, voilà, de s'i tornar har dab la medisha energia que hèn las gojatas en francés, pr'amor eras que lo jògan tanben en francés. E donc, qu'an l'energia de las bèras en francés, donc calèva dintrar dens la medisha corporalitat en occitan. Qu'ei mauaisit de passar de lenga a l'auta, non? Tà un espectacle. Si. Que'm pensi qu'ei l'òra de hicar lo punt ad aquesta tragèdia. Oui, après, ça fait partie de notre métier, comme apprendre des textes. Par exemple, dans la compagnie, on doit avoir environ cinq spectacles qui tournent, avec des textes très différents, des écritures très différentes, des univers très différents. Donc, on va dire que ça fait partie de nos savoir-faire, de pouvoir jongler. Et après, oui, apprendre une nouvelle langue. Mais après, avec Laurent Labadie, on était à la bonne école. Et puis, on s'est laissé envahir par la magie de la langue. Du coup, c'est devenu normal, naturel. Cada dia, Cyrano, reglat com las segondas qui's desglaran au gran arrelòtge de la vita. Au nivèu de, vam díser, d'aquera serada, puishqu'ei particulara, l'espectacle qu'ei dedicat aus mainatges, mes pas sonque, uei qu'ei ua serada, Òc, especiau. Que serà d'especiau e que plan de l'obrir au tot public e d'amuishar au monde de la cultura e de tota cultura que la lenga que's pòt véder sus l'empont e que pòt i aver, quin díser, lo monde professionau qui l'empleguen a, quin díser, a vist professionau. Qu'estè hèra plan, qu'èi trobat, jo que sui amator de Cyrano, e qu'èi trobat qu'èra quauquarren de hèra interessant, aquera version, e hèra, hèra plan. Hèra plan, que'm soi hèit embarcar de tira, que soi partida au Japon dab Cyrano, qu'èra esmavent, qu'èra vertadièrament un aute monde, qu'èra un moment de plaser. Ger qu'avem avut retorn de regentas e de mainats qui èran encantats d'aver podut assistir a un vertadèr espectacle. La còla de Cyrano qui compta 10 comedianas que contunha de har lo espectacle capvath lo monde, e ací en Gasconha dejà mei de 1800 escolars qu'an vist l'espectacle. Que i cau anar, brave monde, qu'ei meravilhós. Que disi adishatz, qu'ei lo darrèr eveniment de la sason, a l'an qui vien.